Day ni ba. Ay woujuiza laaga. Baaba kulu no gonda nga baaba. A ga tilas baabo din kaŋ te baaba baaba se ize, a ma lalaba. Baaba kulu no gonda nga baaba. A ga tilas baabo din kaŋ te baaba baaba se ize, a ma lalaba. Haniyaŋ ga ka ay hinne jine hara ra, day no ay gonitaray kalamo d'ay tira za, ka sintin ka sanniizey laayi-laayi care jarga. Sanniize jarey si ba sasar-sasar care ga ka ban tira ra, kaŋ ay ga ma ay boŋ kuso ra, ay boŋ gaaso ra, ay boŋ kuna ra, d'ay boŋo dandi nda azawa kamba, sanniize tajiyaŋ kaŋ go ga gurjay gaabi nda gaabi ga ya wala care jilam-jilam haara ka ga du ka zumbu tira ra. Ay d'ay boŋ m'ay boŋ maamaacandi, d'ay ma ne: Ah! Wa ka, Althess, may ga ni ga laala. Saadin da, seconde guro 3, 4 banda, ay m'ay boŋ misi. He, Althess, naŋ ni folla ni ma. Boroyaŋ i miila follonka ga ni miila zambar-zambarey kar ka taŋ kuso ra. Wala ni dirgan no kaŋ bayray koyne gonda nga baaba, a ga tilas mo a ma lalaba. Alwaatiyaŋ ga ka, Irkoy hino ra nd'a nooyaŋ beera ra, kuray kulu no bata ga fun ka kaa ka furo ay ga. Lokacey din ra, kwaara ra, za ni na kamba za ay ga ka ne: Althess, mate ni go da? Ay ga ne ni se: Ay bora, wallaahi talkataray go ni ga, ka ta hari kaŋ ga koy kala cirka. Jirbey din, faada, ay sanni si ka no. D'ay ne kwaaray biiri no, biiri no. D'ay ne congu guuru ŋwa, a g'a ŋwa, kakaw si no. D'ay ga ba ni, ni ga goro, d'ay si ba ni, ni si goro. He, zamaney din ra fay ni ga kand'ay se Bill Gates yaŋ, Dangote yaŋ, wala mo Hudu Yunus yaŋ arzaka sanni ay jarga. Zama ay boŋo ra foy jinay nooru day no i ga. Amma habu hinka hinza banda, da talkatara furo ay ra g'ay kar, g'ay torko-torko, g'ay yorgo-yorgo, g'ay faada meyey ra sara. No ay ga te hala tuuma. D'ay ma ne: Way, ifo no a ga kaa Bill Gates, Dangote nda Hudu Yunus ga, d'i kulu n'ay no million fo-fo, ay ma te ce ga du ay arzaka fonda? Wallaahi, boro, jirbi hinka zo to ma si ni dirganandi kaŋ nooru koyne gonda nga baaba, a ga tilas mo a ma lalaba. Haniyaŋ d'ay du ay hawru kaŋ ma hawji, kaŋ boŋ i na curu ganda furu, nda ji kaŋ na luulu. To, d'ay jarbu no ay ga ne: Sonkey k'ay ŋwa, beena ba a ma hiiri, haro ba a ma kaŋ, ize kaŋ ba mo ma ye nga ɲa gunda ra. Da hayni alfarey ga ba i ma faru, d'i si ba i ma koy kani. Da commerçantey ga ba i ma neerandi, d'i si ba i ma kunkuni. Da hawru neerakey ga ba i ma te ŋwaari, d'i si ba i ma koy windi. Ay, ay kungu, ay si haray kala ay ma bu. Amma heure 3, 4 banda, ay ga ma ay gunda ra: ratatata, kakaka, bum, bum, bum. Malfa nda harsaniize heeniyaŋ kaŋ manti Afghanistan. Gunde si haawi bay. Haray no ka k'ay fongandi kaŋ nangu kulu kaŋ kungu koy, nga g'a ceeci, zama nga banda day no a ga ka. Yaadin ga ay ma si dirgan kaŋ nga day ta baaba. Alwaati fooyaŋ te kaŋ gaaham baani n'ay zollandi. Ay go ma ay boŋ ra gaabi, ay gandey si gisi. Ay go di kaŋ ay si hami, ay si miisi, ay si si. Boro kaŋ n'ay si mo, kuumu kwaaray ga bora di, di ga waasi-waasi. Woodin fatta jare ka windiyaŋ ra day no ay koy kar baaliji fo kaŋ si suuru ga. A n'ay kar, a n'ay birji, a n'ay gaahamo d'ay lakkaley kulu leemurandi. He, hala manti Irkoy nda borey, ba loktorey si a ganji a m'ay fundo bisa nda alaahara ga laylay. Wallaahi, boro, annuuri gaabi ma si ni dirganandi kaŋ baaliji gonda nga baaba, a ga tilas, tilas a ma lalaba. Asibti hane, hala ay ga koy hiijay jama ra, d'ay furo ay hawyaŋ beeri ra, kwaara kayna ra, dijo jina day no ay boŋ guna za beene kala ganda. Ay ga di kaŋ Sambu Soga kaŋ deeda baaba Jaado ga fassara nga moola ra, a meeri nda baydaari ay jarga. Yaadin ga, hondi kulu kaŋ mana boori nda Lobbu Soga wala mo Fatimata Bidaani Simbiri, mana to nangu kaŋ ay ga boŋ za g'a guna. Amma z'ay to hiija jama ra no ay ga te sutuk. Zama batama ra gonda boroyaŋ kaŋ i hawyaŋo jarga ay go day boro kaŋ ka barka ra. Wallaahi, boro, hawyaŋ kayna ma si ni dirganandi kaŋ hawyaŋ baaba gonda nga baaba, a ga tilas mo a ma lalaba. Hay kulu kaŋ ra ni go, ma si dirgan kaŋ ni gonda baaba. Da ni ya koy no, wala ni ya nooru koyne no, kaŋ go miila nga sinda wadda, gisi ni ganda, Annabi Suleymanu mayra mana te wadda. Da ni ya kambe goy-teeri no kaŋ go miila nga sinda wadda, gisi ni ganda, Annabi Dawuda goro ka guuru musay mate kaŋ a ga ba. Da ni ya boro beeri ke no, jama ke no, sanda boro kaŋ turanci ciine ra i ga ne a gonda réseau. Araŋ nda ministrey no ga ŋwa, araŋ nda députey no ga ŋwa waati kaŋ ni ba, gisi ni ganda. Annabi Musa nda Irkoy no goro ga faakaaray waati kaŋ a ga ba. Ma si dirgan kaŋ baaba kulu no gonda nga baaba. A ga tilas mo baabo din kaŋ te baaba baaba se ize, a ma lalaba.